Ayo, ayo, ayo. Agoo! Agoo! Ofe Tsɛ Mawu. Yaa. Mawu. Yaa. Ni na ko abi o ta ka fo. Ataa, okɛ ŋmɛnɛ shi mɛ? Ŋmɛnɛ shi Ju, niimɛi a-Ju, naamɛi a-Ju. Yaa. Kɛ no bleku awu. Yaa. Mɛni jo tsi wa gba ko. Yaa. Ataa lɛ lɛ ŋgɔ ta shi nɛ. Yaa. Naa, bɔ ni Ga Tɛtɛ kɛ Tɛtɛ fee. Yaa. Otswa Ga kɛ ma shi. Yaa. Wɔya ni ko mi sane ya ŋuto. Yaa. Ogbele gba wɔ. Yaa. Wɔya ni na. Yaa. Ni ya no, e ko ka gbe ya ka gbe. Yaa. Ko ka ma je shi ani ko. Yaa. Ya do ta shi ko e che na pa. Yaa. Ko wo che no ko bi fee kɛ je ko ka gbe la pa. Ka ko ka ko ta pa. E ko gbe bi ni e ko je no. Yaa. Ko no ma na ta. Ko che na ko ani ko bi jo ko na ko ta. Yaa. Nɔ ya gbele gba wɔ. Yaa. Nɔ ya wɔya ni wɔkɔ manye dun aba. Yaa. Ni nɔ ya ya nɔ Ga Tɛtɛ kɛ Tɛtɛ mɔ ni nɔ mi akɛ nɔ ha lɛ. Yaa. Nɔ ni e ka shi ko. Yaa, wɔ fɛɛ. Nɔ na nɔ. Yaa. Nɔ bi jɔɔmɔ kɛ wala wala. Yaa. Ee wala ee wala. Yaa. Ee wala ee. Yaa. Wala ee. Yaa. Ato akpe. Wɔ nɔ ka ba mi kɔ. Yaa. Tswa ni omanye dun kpakpa ni na wɔ fɛɛ. Yaa, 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 yaa. Ni mɛni wɔ kpa nɔ gbɛ mɛni wɔ se gbɛ na mi se bu shi. Ataa ka mi ka shi na ko akpe. Ama se se ko manye dun. Tswa ni omanye dun ko wala. Yaa. Oye, oya. Yesu, yesu, yɛ naa, yɛ naa, manye, manye. Awo nu ee! Awo nu ee! Awo nu ee! Yesu, yesu. Adashia ji, aloo weku shia ji, ni tsila nɔ fɛɛ, ba bo ya, ekome, ekome, ekome. Shi no etsɔɔ akɛ be ni amɛfee amɛkɛ da. Mɛnɛɛmɛi ni ji Dantu, amɛnaa amɛje shi. Amɛkɛ nɔ adi ma. Yesu, yesu, yɛ naa, yɛ naa, manye o, manye o, adiban, awo, awo! Awo! Is it Sony what? It is Sony. Sony, I wanted the name. It is the name. Eight, three, eight, five, nine, 10. It goes and play. It's a small camera. It goes and play. Later. It should be a, what, HDR, HDR CX. Awo, awo, awo. Awo! Awo! Agbaye, obleku tsɔ. Awo, awo, awo. Awo! Awo! Agbaye, obleku tsɔ. Awo nu ee! Awo nu ee! Awo nu ee! Yesu, yesu, yɛ naa, yɛ naa, manye o, manye o, adiban kpɔtɔ. Awo! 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 Agbaye, obleku tsɔ. Awo! Awo! Agbaye, obleku tsɔ. Awo nu ee! Awo nu ee! Yesu, yesu, yɛ naa, yɛ naa, manye o, manye o, adiban kpɔtɔ. Awo! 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 Agbaye, obleku tsɔ. Awo! Obleku tsɔ. Awo nu ee! Awo nu ee! Yesu, Yesu. Yɛ naa, yɛ naa, manyo, manyo, adiban kpɔtɔ. Awo! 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 Agbaye, obleku tsɔ. Awo nu ee! Awo nu ee! Yesu, Yesu. Yɛ naa, yɛ naa, manyo, manyo, adiban kpɔtɔ. Awo! Praise the Lord. Hallelujah. Mɔ ko abɔ mɔ ko, mɔ ko abɔ mɔ ko. Mɛni, nyɛ sɔ bla yɛ gbɛ. Nyɛ sɔ yɛ gbɛ. Yɛ bɛ nyɛ ma yɛ, yɛ bɛ nyɛ ma yɛ. Yɛ bɛ nyɛ ma yɛ. Bɔ ni nyɛmimɛi kɛ naamɛi ni wɔshi wɔsɛɛ, bɔ ni amɛya ni bia mi kɛ, amɛkɛ kusum lɛ, amɛwo gbɛ ni wɔya. Wɔmiiwa akɛ jɛmɛ, kɛji ayɔɔ tɛŋŋ, lɛɛlɛŋ ni wɔtee, kusum lɛ akɛ wɔkɛ wɔto, ato pɛpɛɛpɛ. Ni Dantu kɛ eŋa fɛɛ, amɛwa mi wo mi. Akɛ ŋmɛnɛ kɛyaa, toko, mɔ ko eyi mi, mɔ ko etu ampe. Aja lɔ ko, afee rogo rogo dɔŋŋ. Kɛyashi be ni ebaama mɔ, ni ebaafee ŋmaa, ni ebaagbele gbɛ. Wɔ be ni wɔba, ni be ni nyɛmimɛi kɛ wɔ kɛɛ akɛ, mɛni kɛ na ja, ba mi amrɔ da toko be, na mikama eko, eyi ka mɛtɛ. Abo! Wɔmaŋ wo. Nakai nɔ ni akpa. Ata okɛ ŋmɛnɛ ashi, ŋmɛnɛ ashi, ni madu, ni madu. Afee ŋmɛnɛ bi otsi, ŋmɛnɛ bi ku ya, ŋmɛnɛ wɔfa. Wɔtee nuu wɛ ko wɛ. Kɛlɛ wɔdu, wɔdɔ ba. Wɔshaŋ kɛtete, kɛtete. Akɛ ji na adu ŋmaa kpaa bɛ. Ala. Ya. Afo. Ya. Afee ni ni sa. Ya. Ama afee ko. Ya. Wɔmɔ ba nɛ. Ya. Wɔkɔ na. Wɔna kuji ŋkpa wɛ shi. Ya. Akɛ ko kɛ ko na ni wɔ bɛ kɛ. Ya. Ni na du. Yao. Ofainɛ pɛ, ani shia fɛɛ shia ajɔ. Yao. Ofainɛ otee lɛ, ni jamɔ kɛ, jamɔ ba. Yao. Oshi yɛ ni mafee lɛ. Yao. Obi dɔmɔ. Yao. Obi wala yi. Yao. Wala yi, ee, wala. Yao. Yao, wala yi. Yao. Wa wala yi. Yao. Akpe, akpe, wɔna kaba mi kɔkɔ. Yao. Fani, omanye joko fani na ofee. Wale mi. Makɛ. Manye ba. Ni ji la te ja. Tsɔɔ mi ni la te ja. Ofainɛ, ni sɛ otsi ni kwɛ, okɛ nyɛ ni je shishi yɛ. Biɛ wɔna akɛ nyɛtee nyɛsaa ŋɔɔ. Mɛni, wɔna akɛ nyɛtee nyɛyadu ŋmaa, aloo nyɛtee nyɛyadu abele. Ofainɛ, obaanyɛ obagbala mi kusum ni tee nɔ yɛ shia nɛɛ mli, be dani afɔmɔ naa je kɛ. Ona akɛ be mli ni nyɛshaŋ shia nɛɛ, obaanina mɛi babaoo. Mɛi ni obaanina, majiatsɛmɛi, akwaashɔŋ kɛ agbaa. Nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ krɛdɛɛ, wulɔmɔ kɛ agbaa, wulɔmɔ lɛ kɛ agbaa, amɛ amɛnitsumɔ ni. Hewɔ amɛji mɛi ni klɔ tsei lɛ, ni amɛto lai kakadaŋŋ kɛtee ŋmaa ŋmɔ mli. Amɛdu ŋmaa, ŋmaa ni adu abele kɛ wɔ ŋmaa diɛŋtsɛ nɔ ni wɔtsɛɔ lɛ millet, no ji nɔ ni amɛtee amɛyadu nɛɛ. Ni wɔmiikpa gbɛ akɛ ebaawo yibii kpakpai bɔ ni afee ni duromɔ kɛ jɔɔmɔ ashwie maŋ nɔ. Mɔ fani ko ba biɛ, ni sɛ otsi ni wɔba wɔna mɛi abɔ ni wɔna akɛ Lante Dzan We mli, webii pɛ ni wɔbana kɛ onukpai. Shi ŋmɛnɛ wɔna akɛ shia kroko ji, amɛba ni amɛbabua ni amɛfee kɛ yɛ kusum gbɛnaa ni aloo akɛ amɛba kɛkɛ akɛ amɛba ni amɛba finish. Kusum nɛɛ ni atsuɔ, eji Asɛrɛ Kotopɔŋ amɛkusum krɛdɛɛ ji nɔ ni atsuɔ. Ni ŋmaa ni aduɔ, Asɛrɛ amɛji mɛi ni kusum. Mɛi shiai ekpaa ji mɛi ni tsuɔ nɛkɛ kusum lɛ, ni ji Dantu We, ejɛ Asɛrɛ mli. Sakumɔ, ejɛ Asɛrɛ mli. Gua, ni ji Kpakpatsɛ We, ejɛ Asɛrɛ mli. Ekɛ Oyiadu We ni ji Ayide, lɛ ejɛ Asɛrɛ mli. Mɛi enyɔ ni gbeɔ yi lɛ ji Naaye kɛ Kɔɔle ni ji Gbese. Yoo, Asɛrɛ kɛ okane mɛi ni tsuɔ kusum lɛ ni ji mɛi ejwɛ fɛɛ, obaana akɛ bɛ Asɛrɛ kusum ji nɔ ni afeɔ ahaa Ga. No hewɔ ni shiai ni kɔɔ Asɛrɛ he eko lɛ, ni amɛba amɛwa kɛha nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ. Kɛ eshɛ be ni nɛkɛ shiai nɛɛ baafee amɛnɔ, nakai nɔŋŋ ni Dantu mɛi hu baaya baawa, aloo amɛfeɔ kɛhaa biɛ pɛ? Akɛni Asɛrɛ gbɛjianɔtoo ni, ni Asɛrɛ nii atsuɔ, ajɛɔ shiai krokomɛi ni feɔ Asɛrɛ ni ayafitaa amɛ, ni akɛtsuɔ kusum lɛ. Ni wɔta shi nɛɛ, obaana akɛ wɔyɛ Osu, Lante Djan We, Osɔrɔ We, weku lɛ, amɛyɛ biɛ. Ni wɔta shi nɛɛ, minine jurɔ kpakpa, La, Lante Djan We maŋtsɛ ni ji Nii Lante Okonkwo Abɔni, lɛ eta shi, ekɛ wɔyɛ Akwashɔŋtsɛ, ni lɛ miita mibɛku lɛ. Wɔ bɔ ni kusum lɛ yɔɔ nɛ. Nɔ hewɔ ni wɔbiɔ nɛɛ ni ayadu ŋmaa nɛɛ, ole akɛ kusum pii tsara nɔ ni abaafee. Ofainɛ, obaanyɛ obakpɔ eko yɛ mama fioo oha wɔ? Ni wɔyadu ŋmaa nɛɛ, wɔbaato be, eyɛ otsi etɛ kɛ otsi ejwɛ mli. Abaa, ayafa ŋmaa. Abaa, abafa ŋmaa. Kɛ wɔfa ŋmaa, fabii lɛ hu baatsara sɛɛ. Kɛ amɛtsara sɛɛ, naagbee mɔ ni baafa, ni ji Naaye, enɔ gbii enyɔ, abaashwie odadao. Kɛ ashwie odadao, wɔbaaha wɔhe otsi sɔŋŋ ekpaa. Ekɛ otsi ekpaa sɛɛ, kusum krokomɛi ni yɔɔ, mɛi ni, kɛ ashwie odadao nɔ, shiai ni yɔɔ yɛlɛ, amɛbaabɔi amɛyɛlɛyeli. No sɛɛ, dani abaabule ŋshɔ. Kɛ abule ŋshɔ pɛ, nakai Jufɔ ni abuleɔ ŋshɔ, enɔ hɔ pɛ, lɛ Dantu lɛ, ebaagba ekɔŋ. Kɛ egba ekɔŋ, ekɛ enɔ otsi enyɔ, Ga Mashi hu baagba. Ekɛ baatsara kɛya Osu, La kɛ ehe nɔ. Nɔ kɛha mɛi ni, aloo wɔ mɛi ni wɔleee kusum lɛ mli jogbaŋŋ, kɛ akɛɛ abaabule ŋshɔ, ofainɛ obaanyɛ obagbala mli fioo kɛha wɔ? Kusum ni afeɔ ji, ayatoɔ lɛ ŋshɔ, ayabuɔ lɛ taflatsɛ, bɔ ni afee ni eha loo aba, ni ana eko akɛye afi lɛ. Enɛ hewɔ ayatsuɔ kusum kɛ tsina, kɛyatsuɔ nɛkɛ kusum nɛɛ kɛyaa ŋshɔ hiɛ. Ni nibii ni sa ni afee lɛ, afeɔ. Kɛ afee kɛjɛ shikpɔŋ, akɛbaaya ŋshɔ mli, ni atsu nɔ ni ji, ekɛ asha loo. Enɔ gbii enyɔ ni ji, kɛ atsu kusum lɛ Jufɔ, bɛ akpa gbɛ akɛ Sɔɔ amɛ mli, ayasha tsile kɛba, ni ana eko ni akɛye afi lɛ. Wɔle hu akɛ shi ŋmɛnɛ ni ayadu ŋmaa pɛ, atsi mana. No hewɔ esaaa ni mɔ ko bloɔ, esaaa ni mɔ ko feɔ sɔlemɔ kɛ mic kɛ nakai nii. Ofainɛ, oyɛ nɔ ko fioo owiemɔ yɛ? Nɔ ni miyɔɔ wiemɔ yɛ kɛji, enɛ ji wɔ Gamɛi wɔkusum. Ni kusum nɛɛ, ebɛ lɛ akɛ wɔŋ nii, jeee wɔji anii. Tamɔ bɔ ni wɔnyɛmimɛi Kristianfoi, wɔ mɛi ni wɔtara biɛ, tsiimɔ Kristianfoi ji wɔ. Aloo mɛi ni yɔɔ biɛ fɛɛ Kristianfoi ji wɔ. Nakai nɔŋŋ ji Moslemi hu futu wɔ yɛ biɛ. Obaana akɛ atoɔ be yɛ ŋmalɛ mli, ni ji Bible ni wɔ fɛɛ wɔkɛbuɔ wɔhe, ni ahiɔ ŋmaa, Kristianfoi hiɔ ŋmaa. Kɛ obaje wɔnyɛmimɛi ni ji Moslem lɛ, amɛ hu amɛtoɔ be, amɛfee eko etsɛko kwraa, amɛ hu amɛhiɔ ŋmaa. Enɛ ji obuade nɔ ni ashi aha wɔ. Wɔ hu wɔhiɔ ŋmaa, ni hiimeji lɛ tsutsu eko lɛ, wɔwulɔmɛi nɛɛ, amɛji gbalɔi. Hewɔ amɛboteɔ kpoofeemɔ mli, ni amɛbaa jɔɔmɔ shade kpakpa amɛhaa maŋ. Ni kɛ ohi ŋmaa, esa ni ohi shi kpoo. Bɛ no hewɔ, wɔhaaa ni atswa dɛŋ, wɔhaaa ni ayi joo, wɔhaaa ni afee yara, wɔhaaa ni afee nɔ ko nɔ ko ni baagba mɛi ni hiɔ ŋmaa naa, bɔ ni afee ni amɛna gbɛ ni amɛba jɔɔmɔ amɛha maŋ. Mɔ fɛɛ ni oyɛ shɛɛ wiemɔ ko ni okɛbaaha maŋbii. Shɛɛ wiemɔ ni mikɛbaaha maŋbii ji, wɔnyɛmimɛi ni ji mɛi ni kɛyiɔ joo kɛfeɔ sɔlemɔ titri, kɛ wɔnyɛmimɛi hu ni buɔ azan kɛtsɛɔ Nyɔŋmɔ. Wɔkɛ faikpamɔ haa amɛ fɛɛ akɛ nɔ kusum ni wɔtsu ŋmɛnɛ, amɛ fɛɛ amɛye, amɛbua, ni mla ni akɛŋmɛ shi akɛ akafee hoo, akayi joo, akatswa dɛŋ, amɛkɛ wɔ atsa aya, ni omanye afee wɔnɔ. Wɔmiiba jɔɔmɔ wɔha mɔ fɛɛ mɔ. Wɔmiiba jɔɔmɔ wɔha wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ, epiafoi, mɛi ni yɔɔ mla woo he, Ghana tso muu fɛɛ, gbekɛbii kɛ onukpai, hii kɛ yei, hiimeji kɛ yeimeji, oblayei kɛ oblahii, wɔmiiba jɔɔmɔ wɔha amɛ fɛɛ, ni wala afee wɔ fɛɛ wɔnɔ. Afi aya, koni afi lɛ eba nina wɔ fɛɛ. Kɛ wɔye gbo lɛ, wɔye gbo lɛ naa. Wɔmiiba jɔɔmɔ kɛjɛ Tsɔfalɔ dɛŋ kɛfee wɔ fɛɛ wɔnɔ, ni fɔtɛmɔ krɔŋkrɔŋ afee wɔnɔ. Wɔtswaa ni omanye aba biɛ. Ofainɛ, miiba odɛŋ omanye. Omanye kpakpa aha bo. Ofainɛ, obaanyɛ obatsɔɔ wɔ mɔ ni ji bo kɛ shia he ni ojɛ? Yoo, migbɛi ji Asafoatsɛ Nii Lante Onsuro Djanɔtsɛ, ni ji Chorkor Asafoatsɛ. Shi miye minii najiaŋ mli yɛ biɛ. Minii ji Agbaŋ, ni nɔ mli yɛ Kɔɔtɛ, ni ji Chorkor Lante Aplaku. Hewɔ lɛ najiaŋ miyɔɔ yɛ biɛ, bianɛ. Bianɛ hu lɛ, mitsuɔ enajiaŋ kusum, ni ji tuŋ saa, kɛ jogbaŋŋ tuŋ ni asaa yɛ shia mli lɛ, wɔgbɛ fã gbɛ mli. Hewɔ bianɛ no ji nɔ ni kwɛɔ nɔ yɛ shia mli yɛ biɛ. Ni ji Lante Djan We shia mli bianɛ. Lante Djan We shia mli. Ofainɛ, wɔna akɛ shi ajɛ kusum shishi. Lante Djan We ni jɛ kusum lɛ shishi. Obaatsɔɔ wɔ nɔ ni hewɔ ni Lante Djan We ni jɛ kusum lɛ shishi. Lante Djan We jɛ kusum shishi yɛ Ga Mashi, yɛ nɔ kome too pɛ hewɔ. Ejaakɛ Lante Djan We ji tɛ, mɔ ni kɔɔ tɛ. Lɛ nɔŋŋ ji mɔ ni esa ni etsu kusum klɛŋklɛŋ, because ni ekɔɔ tɛ lɛ kusum mli lɛ, lɛ esa ni ejɛ shishi. Ni be ni tsɛmɛi bato lɛ, ebale akɛ kusum feemɔ lɛ atsɔ hiɛ. Hewɔ no ha ni efeɔ kusum klɛŋklɛŋ, lɛ efeɔ nɔ fɛɛ nɔ klɛŋklɛŋ. Ni kɛ hiɛ feemɔ hu lɛ, be baabale akɛ be ja 7 years time dani abaafee. Hewɔ nakai kusum lɛ, eyɛ wɔdɛŋ yɛ biɛ, kɛ tɔmɔ aba mli pɛ, be efite ji no lɛ. Hewɔ no ha ni Lante Djan We tsɔɔ hiɛ ni etsuɔ nakai kusum klɛŋklɛŋ. Ofainɛ, wɔna akɛ ŋmɛnɛ ayadu corn aloo ayadu ŋmaa. Ofainɛ, obaagbala mli fioo kɛtsɔɔ wɔ. Kusum mli, nifeemɔ ji no ni Bible lɛ mli, akɛ kusum mli ehia. Hewɔ ŋmɛnɛ nɔ ni afee lɛ, jeee ŋmɛnɛ ajɛ shishi, shi ajɛ shishi weekend lɛ ni ho lɛ, ni ji Ju lɛ ni ho lɛ ni ajɛ shishi. Aba shi, ni ji koo jwa, bajwa koo lɛ, kɛ agbe no naa, kɛ agbɛnɛ enɔ otsi lɛ, abaadu. Dumɔ lɛ shishi ji akɛ nibii ni ji hɔmɔyeli ni baye Gamɛi, abaadu be ni afee ni nibii ekwɛ ni eba, be ni afee ni akɛwa hɔmɔ yi. Awo, hewɔ no ha nɛkɛ kusum mli nɛɛ ba, hewɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ mli lɛ, dumɔ be mli. No ha ni ŋmɛnɛ atsu nakai kusum lɛ. Wɔna akɛ ŋmɛnɛ ni atsu nɛkɛ kusum nɛɛ pɛ, tsɔɔ akɛ shi atsi maŋ naa. No hewɔ esaaa ni hoo aloo blɔmɔ aloo nɔ ko yaa nɔ yɛ akutso lɛ mli. Ofainɛ, no hu lɛ, akutso nɛɛ mli pɛ ni aloo eyaa hei pii? Yoo, eshɛ, jeee akutso nɛɛ pɛ, shi Ga Mashi lɛ fɛɛ, kɛ he fɛɛ he ni kɔɔ Ga he, kɛ GaDangme fɛɛ kusum ni. Okɔ ani ŋmaa tee shikpɔŋ, ni ji Lante Djan We ŋmaa tee shikpɔŋ pɛ, bɛ hoofeemɔ fɛɛ gbo, dedefeemɔ fɛɛ gbo, jeee yɛ Ga pɛ. Shi he fɛɛ ni kɛ Ga tsaa, ni ekɛ Ga feɔ kusum kome lɛ, nakai kusum lɛ yaa haa mɔ fɛɛ mɔ. Hewɔ eji nɔ ko ni ka shi ni esa ni eya nɔ. Ni makpa fai hu akɛ wɔnyɛmimɛi komɛi nuuu shishi. Hewɔ kɛ afee nɛkɛ nii nɛɛ, amɛgboɔ toi. Shi afi nɛɛ, wɔkpa fai akɛ mɔ fɛɛ mɔ aye nɔ, koni nɔ fɛɛ nɔ aka shi pɛpɛɛpɛ. Kɛ oyɛ maŋ, ni okɛɛ obuuu kusum lɛ, bɛ ni tsɔɔ akɛ bɛ obuuu maŋ. Ni maŋ fɛɛ maŋ, mla yɛ mli, ni kusum yɛ mli. Hewɔ nɔ mla yɛ mli ni kusum yɛ mli, bɛ esa ni onyɛ okɛ kusum atsu nii, ekɛ mla hu eye obɔ, ekɛ omanye afee wɔ fɛɛ wɔnɔ. Ofainɛ, ni afee kusum nɛɛ, mɛɛ kusum ni tsa nɔ aloo mɛɛ shia ni tsa nɔ ni baaya? Bianɛ ni Lante Djan We edu lɛ, nɔ ni tsa nɔ nɔŋŋ ji Sakumɔ. Kɛ Sakumɔ du pɛ, bɛ gbii enyɔ baafo mli. Kɛ gbii enyɔ fo mli lɛ, bɛ Gbese Kɔɔle. Kɛ ajɛ jɛmɛ, abaaba Gua. Kɛ ajɛ Gua, abaaya Nai Dei We. Kɛkɛ Nai efee naagbee. Kɛkɛ asaa aŋmɛ otsi, dani abaasa ajɛ shishi ekoŋŋ kɛ ekpamɔ. Hewɔ nakai ji bɔ ni kusum lɛ hiɛ shikamɔ yɔɔ ahaa. Ofainɛ, oyɛ shɛɛ wiemɔ ko ni okɛbaaha maŋbii aloo mɛi ni yɔɔ maŋsɛɛ? Nɔ ni yɔɔ mli ji akɛ mɛi fɛɛ mɛi ni yɔɔ maŋsɛɛ kɛ Lante Djan We bii fɛɛ, wiemɔ kome ni yɔɔ kɛ amɛ kɛɛmɔ pɛ ji akɛ miisumɔ akɛ amɛbawa, koni shia, bɔ ni amɛnaa lɛ, jeee nakai sane eji, amɛbawa koni atswa shia ama shi. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ ekoŋŋ abawo mli. Ejaakɛ Lante Djan We da, ni Lante Djan We esɔle, ni bianɛ Lante Djan We, mɛi pii anii ni, jeee mɔ kome nii ni, mɛi pii anii ni. Hewɔ wɔmiikpa fai kɛ maŋsɛɛbii fɛɛ ni mɔ fɛɛ mɔ, mɔ nɔ ole akɛ atsɛɔ bo Lante, Lante, Lamle, Lame Ɔkɔ, Koshi, Odaakɔ, mɔ fɛɛ mɔ kɛ ehe abawo mli, koni Lante Djan We enyɛ aya, enyɛ ama shi. Kɛ bianɛ mɔ fɛɛ mɔ wie akɛ wɔshia eda, ni wɔshia hu, atsake shia ji. Hewɔ wɔmiikpa fai, mɔ ko fɛɛ mɔ ko ni yɔɔ tsuumɔ ha Lante Djan We, ni ole akɛ Lante Djan We mɔ ko nɔ, ni ekoŋŋ tsui nɔ, wɔmiisumɔ akɛ amɛbawa, koni Lante Djan We enyɛ edamɔ enajiaŋ nɔ. Wɔshɛɛ wiemɔ ni yɔɔ kɛha mi ji no. Nyɛ hu nyɛyiwaladɔŋŋ. Wɔnyɛ Naa Lanka Akoshia, miji first Lante Djan We asafoanyɛ, eyi ma yɛ sɛɛ mi din. Ofainɛ, wɔna akɛ shi be ni wɔkɛ wɔ bra kome aloo wɔ nuumo lɛ gba sane lɛ mli lɛ, ona akɛ nibii komɛi gbɔ onaa ni otao ni owie. Ofainɛ, obaanyɛ oba, Nakai nɔŋŋ ni wɔshia, wɔyi fa. Wɔshia daa. Wɔmiitao wɔmɔ, fã bi wɔ Lanka, Lamle, Lame Ɔkɔ, baawa. Ona akɛ be fɛɛ mɔ esɛɛ shia. Kɛ Gbese, asaa Gbese. Amɛmiijɛ wɔ yɛ maŋ nɛɛ mli, akɛ wɔyi fa, wɔshia daa. Lɛ, kɛ mɛi tɛŋtɛ jɛmɛ nɔŋŋ. Okay, bro. Bro. Kɛ mɛi tɛŋtɛ, kɛ mɛi tɛŋtɛ jɛmɛ nɔŋŋ, wɔshia eyi. Okay, okay, okay. Wɔyi fa fe shia, bɔ ni amɛ. Wɔyi fa, kɛ mɛi tɛŋtɛ jɛmɛ eyi. Ni wɔmiitao wɔlɔ, ni wɔfee wɔshia fine. Wɔma wɔntsɔ. Wɔfee wɔshia fɛɛ fɔ. Wɔ ni efee anaga. Kɛ mɔ asaa Gbese. Asaa biɛ, asaa biɛ nɛɛ. Kɛ mɔ yɛ nɛɛ fɛɛ. Tɔ wɔshia wɔyi fa. Tɛŋtɛ nyɛ wɔjɛ eyi. Wɔmiitao wɔlɔ, tɔ wɔ Lamle, Lame Ɔkɔ, Lante, Lanka. Wɔsaa wɔshia. Wɔshia fɛɛ fine. Ni kɛ oba ni kɛ wɔ, ni wɔ. Akɛ kɛ wɔ, sane ni ehi shi yɛ jɛmɛ. Wɔha lɛ shi ni ehi. Ni ehi jɛmɛ. Kɛ wɔha lɛ shi ni ehi. Nɛgbɛ baahi. Ebɛ ko ni baahi. Bɔ ni amɛ. Wɔshia fɛɛ fɔ. Koni jɛmɛ afee fine. Kɛ wɔ, fɛɛ mɔ baaye kpekpe nɛkɛ. Oyɛ wɛ shishi. Wɔ, biɛ shishi. Wɔ, jɛmɛ. Atara shi. Efee fɔ. No hewɔ wɔtaoɔ. Wɔshia fɛɛ fɔ ha wɔ. No ji wɔwiemɔ nɛɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Ofainɛ, miiŋa nyɛ fɛɛ nyɛdamɔ omanye. Omanye. Omanye jurɔ, akpakpa, diɛŋtsɛ, abrabɔ. Ofainɛ, be ni wɔyi fa lɛ, mɔ fɛɛ mɔ baatsɛ egbɛi ekome ekome, bɛ wɔna. Ofainɛ, obaanyɛ obatsɛ wɔ ogbɛi. Atsɛɔ mi Nii Shipi, Kasablɔfo, Kaneshie Oshipi. Atsɛɔ mi Nii Lante Lamptey. Miji Happy Days, Lante Djan We oblahii kɛ oblayei akpee, amɛ vice chairman. Miji PRO kɛha Lante Djan We weku kpee. Fine, atsɛɔ mi Love Naa Lamle Lamptey. Miji organizer. Women's organizer. Atsɛɔ mi Nii Odartey Lamptey. Atsɛɔ mi Oris Lamlayi Lamptey, miji organizer. Ofainɛ, atsɛɔ mi Nii Kwei Boi Klɛŋklɛŋ, Kaneshie Atufotsɛ, Happy Days chairman. Mi Nii Odartey, yɛ Osu. Nii Odartey Lamptey, yɛ Osu kɛ Accra Centre vice chairman. Okay. Atsɛɔ mi Odartey Lamptey, Tɛtɛ Grammar tɔ. Ofainɛ, wɔna akɛ shi nyɛwo atale ko, ofainɛ, obaanyɛ obaatsɔɔ wɔ atale ni nyɛje, efee different, aloo slot, yeah, is that the right word? Yeah. Efee slot, yeah. Atale ji, aloo mama ji, efee ni wɔna yɛ biɛ. Ofainɛ, obaanyɛ obaagbala mli fioo aha wɔ. Atale lɛ ni wɔwo lɛ, edamɔ shi kɛha wɔku ni wɔtsɛ, oblahii kɛ oblayei ku ni wɔtsɛ. Atale lɛ, kɛ owo atale lɛ eko pɛ ni tsɔɔ akɛ bo oyɛ ku lɛ mli. Kɛha Lante Djan We. Lante Djan We bii pɛ. Lante Djan We bii pɛ. Because Lante Djan We wɔ symbol kɛ wɔniŋmaa ni yɔɔ mli fɛɛ Lante Djan We nii. Edamɔ shi kɛha Lante Djan We. Wɔku kpee lɛ ni wɔfeɔ, edamɔ shi kɛha wɔku lɛ. Ŋmɛnɛ wɔna akɛ shi atee ayadu ŋmaa ni nyɛfata he ni atee, nyɛtswa amɛsɛɛ kɛtee ni nyɛkɛ amɛ fɛɛ ba. Ŋmɛnɛ kusum aloo kɛjɛ ŋmɛnɛ ji otsi ni ho ni aje kusum lɛ shishi. Te ona kusum lɛ tɛŋŋ kɛ mɛni ji nibii ni etsake yɛ mli, kɛ mɛni ji nibii ni efite yɛ mli, aloo esaa yɛ mli, obaanyɛ obaagbala mli fioo aha wɔ. Klɛŋklɛŋ, mikɛ shidaa baaha Tsɔfelɛ. Akɛ lɛ mɔbɔnalɛ kɛ dromɔ naa, wɔnyɛ wɔtee yɛ dromɔ naa kɛ mɔbɔnalɛ ni wɔba. Ni wɔkusum lɛ feemɔ, afi nɛɛ wɔmiikɛɛ Ga Tɛtɛ kɛ Tɛtɛ fɛɛ ni amɛna amɛle akɛ Lante Djan We wɔfa, ni wɔfa. Esa ni nakai nɔŋŋ mɔ fɛɛ mɔ aya lɛ, ni mɔ fɛɛ mɔ aba lɛ. Ni wɔkɛ ekomefeemɔ afee kusum lɛ. Ni gbɔi lɛ ni yɔɔ wɔshikpɔŋ nɔ, ni kɛ wɔmiifee kusum, amɛsumɔɔɔ ni amɛbaaye wɔkɛɛmɔ nɔ, wɔmiikpa amɛ fai akɛ amɛye wɔkɛɛmɔ nɔ. No lɛ kɛjɛ nakai afi nɛɛ wɔfee wɔyaa akɛ mɔ fɛɛ mɔ ni wɔkafee diŋŋ kɛ kpoo, mɔ fɛɛ mɔ ni obaafee toi, obaagbo toi lɛ, wɔkɛ bo baaye kɛ jɔɔmɔ. Wɔmiikpa amɛ fai akɛ amɛye wɔkusum lɛ nɔ amɛha wɔ. Koni kɛ wɔgbe naa, ni wɔgbele gbɛ, koni nɔ fɛɛ nɔ ni amɛyɔɔ feemɔ ni amɛfee. Ofainɛ, mɔ ko yɛ nɔ ko yɛ mɔ kɛtsa mi. Kɛtsa mi ni owie nɔ. Nɔ ni wɔwieɔ ji akɛ shi, Ga kusum naa fɛɛ, ni kɛ Ganyo fɔmɔ bi ji bo, onyɛɔ okɛ obɛku atsɔɔ tsɛsɛɛ. Ni midamɔ shi osɔfo ji mi, Reverend Daniel Nii Odartey Lamptey. Hewɔ midamɔ ku wulu naa, Universal Outreach Foundation, miji amɛ president. Shi miba shia because shia, oshia ni. Bi fɛɛ bi yɛ he ni ejɛ, kɛ atsɛ ogbɛi ale shia mli ni ojɛ. Hewɔ wɔmiikpa fai. Nɔ ni wɔkpaa fai yɛ he pɛ ji akɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni Ganyo ji bo, ni Ganyo fɔmɔ bi ji bo lɛ, nɔ ni wɔje shishi okɛ ohe awo mli. Kɛ mɔ ko yagba afã, nɛkɛ wɔjaje. Ejaakɛ wɔba kɛ he ekomefeemɔ. Wɔmiisumɔ ni toiŋjɔlɛ aba yɛ Ga Mashi. Wɔmiisumɔ ni toiŋjɔlɛ aba yɛ Ganyo fɛɛ Ganyo fɔmɔ bi. Ni bɔ ni wɔkɛ abele kumai aba kuma wɔ, no etsɔɔɔ akɛ kɛ wɔkɛ abele kumai aba kuma wɔ, amɛbafite wɔnii, ni amɛbafite wɔgbɛ. Hewɔ wɔmiikpa fai. Mɔ fɛɛ mɔ ni onu nɛkɛ kusum nɛɛ he lɛ, akɛ dioo feemɔ ni. Kɛ oyɛ sɔlemɔtsu mli jio, he fɛɛ he ni oyɔɔ, nɔ ni mla kɛɛ, bɔɔ mɔdɛŋ kɛkɛ ni oye nɔ, because be kukuoo pɛ, otsi enyɔ mli kɛbote otsi ejwɛ mli lɛ, agbe naa. Kɛkɛ bɔ ni eyɔɔ, efee fɛfɛo, kɛkɛ toiŋjɔlɛ eba. Tamɔ bɔ ni owie klɛŋklɛŋ lɛ, okɛɛ osɔfo ji bo. Bei pii lɛ wɔle akɛ shi ni afee kusum nɛɛ ni atsɔɔ daa kɛshwie shi hewɔ, wɔŋjamɔ nibii ni. No hewɔ kɛ wɔle akɛ wɔŋjamɔ nibii aloo wɔjwɛŋmɔ kɛɔ wɔ akɛ wɔŋjamɔ nibii, mɛni hewɔ ni bo osɔfo okɛɔ ewɔ nɛkɛ nibii nɛɛ amli? Oyiwaladɔŋŋ waa, eŋɔɔ minaa waa akɛ obi nɛkɛ sane. He fɛɛ he ni akɛ daa shwieɔ shi aloo akɛ nu shwieɔ shi lɛ, mikaiii mɔ ko kɛ nu miishwie shi ni maŋtsɛ ni, aloo wɔyoo, aloo asafoatsɛ, aloo shipi ko, ni be ni ekɛ daa miishwie shi lɛ, ekɛ loomɔ wiemɔ efata he. Ejaakɛ kɛ okane Psalm 34 verse 13 lɛ, ekɛɛ wɔkɛ wɔnaabu abi nii kpakpa, ni nii kpakpa aba mli aha wɔ. Hewɔ bɔ ni atsɔɔ ni afeɔ, no tsɔɔ akɛ nii ni afeɔ, ekpakpa ni aloo efɔŋ. Ejaakɛ kɛ wɔkɛ wɔnaabu bu loomɔ, loomɔ ji nɔ ni baaba mli. Ni kɛ wɔkɛ naabu lɛ bi ekpakpa, ekpakpa ji nɔ ni baaba mli. Ni mɔ fɛɛ mɔ ni yeɔ ŋkpai lɛ, ebiɔ nii kpakpa, akɛ shwelemɔ aba, nɔyaa aba, ni toiŋjɔlɛ aba. Hewɔ kɛ mɔ ko damɔ he ko, aloo osɔfo ko damɔ he ko, ni ekane yɛ Bible, ni ekɛɛ he ni ayeɔ ŋkpai yɛ, wɔji anifeemɔ ni, bɛ ejeee ŋlɛnɔ. Ejaakɛ misumɔɔ jeee sɔlemɔ nitsumɔ wɔtsuɔ shi, kɛ mikɛɛ matsɛ ŋmalɛ wiemɔ, matsɛ pii, ejaakɛ no etsiii gbɛ yɛ wɔ Nyɔŋmɔjamɔ mli. Ejaakɛ kɛ oja Nyɔŋmɔ, no lɛ akɛ Nyɔŋmɔ oja, ja lɛ yɛ mumɔ mli kɛ anɔkwale mli. Oyiwaladɔŋŋ. Ofainɛ, mɔ ko yɛ nɔ ko wiemɔ. Ɛhɛɛ. Ofainɛ, sane kome. Ɛhɛɛ. Ofainɛ, ni nyɛkɛ kpee ji nɛɛ, shi nyɛjɛ biɛ, ni ji Wɔyɛ Art Center. Wɔyɛ Lante Djan We. Lante Djan We, shi enɛ Dantu, Lante Djan We weku kpee. Ni tsɔɔ akɛ wɔyɛ he enyɔ. Kɛha mɛi ni jɛɔ Osu kɛ La kɛ nibii lɛ, wɔyɛ eko yɛ Art Center, another branch. Dani wɔyɛ eko hu yɛ Ga Mashi, ni no kwɛɔ mɛi ni jɛɔ Mamprobi, Chorkor kɛ nibii lɛ, no ji nɔ ni wɔwo lɛ Happy Days. Mɛni nyɛfee kɛwa weku lɛ, aloo mɛni nyɛfee kɛwa weku shia ko? Wɔna akɛ bei pii kɛ wɔkɛ mɛi wie, nii ni amɛwieɔ ji shia eda, ni shia efite, ni esa ni agbele shia mli kɛ wiemɔi pii. Ni nyɛyafee oblahii kɛ oblayei ni yɔɔ shia, bɛ kɛ nɔ ko ba nyɛ nyɛdamɔ shi. Kɛ ta ko kwraa nyɛ nyɛbadamɔ hiɛ, mɛni nyɛfee kɛwa shia? No ha ni wɔbua wɔhe naa ni wɔkwɛ ni shia jeee shia bibioo ni, ehiɛ ji bibioo, shi shia muu ni. Hewɔ wɔto wɔyi akɛ oblahii kɛ oblayei lɛ, wɔkɛ hiimeji lɛ ni ji onukpai ni nyiɛ wɔhiɛ miita shi, ni wɔkwɛ ni he ni etɔ faŋŋ ni wɔjaje, ni wɔtsake shia muu lɛ fɛɛ, because bianɛ Ga fɛɛ shiaji komɛi miitsake amɛshiaji. Hewɔ wɔ hu wɔto wɔyi akɛ, be ni baashɛ biɛ afi kɛ afii enyɔ mli lɛ, wɔkɛ onukpai lɛ ata shi, ni nɔ ni wɔyɔɔ feemɔ akɛ oblahii, nɔ ni wɔyɔɔ feemɔ kɛha shia, ni wɔnyɛ wɔfee, ni toiŋjɔlɛ aba. Kɛfata minyɛmi lɛ wiemɔ lɛ, nɔ ni oblahii kɛ oblayei wɔ ni jɛ Lante Djan We ni wɔfee wɔjwɛŋmɔ akɛ, wɔmiiba wɔbatswa wɔshia wɔma shi jogbaŋŋ. Kɛ Nyɔŋmɔ sumɔ, bɔ ni wɔbua nibii anaa ni wɔbaafee next year, ekolɛ kɛ Nyɔŋmɔ ha wɔ wala, kɛ nyɛba, nyɛbaana wɔshia nakai. Ejaakɛ wɔwo wɔfɔ wɔkɔ nɔ akɛ shi wɔbaafee ni wɔje shishi. Shi onyɛ ni otsɛ kɛ onii kɛ omami kɛ onaa ta shi nɔ, shia naa lɛ, no ba nɔ kɛ o, miikumɔ shia mli asaa. Gbɛjianɔtoo yɛ nɔ fɛɛ nɔ he. Hewɔ wɔmiito gbɛjianɔtoo. Nɔ ni hewɔ ni wɔwieɔ akɛ wɔmiito gbɛjianɔtoo lɛ, Ga shia komɛi yɛ ni akumɔ naa asaa. Ekomɛi yɛ ni akumɔ ni lolo lɛ, mansɔ tsɔ hewɔ, onu shishi, anyɛko asaa. Shi akɛni wɔtsɔ mansɔ hewɔ, wɔmiijaje wɔnɔ fɛɛ nɔ ni kɛ wɔje shishi nɔ, wɔbaagbe naa. Yɛ Yehowa hewalɛ naa, akɛni oblahii kɛ oblayei, wɔkɔ wɔfɔ wɔnɔ akɛ shi wɔbaasaa wɔshia. Biɛ afi kɛ Nyɔŋmɔ ha wala, nyɛbaba nyɛbana. Agbɛnɛ kɛfata he lɛ, miitao ni Lante Djan We yofɔmɔbii fɛɛ ni yɔɔ Ga nɛɛ, he fɛɛ he ni onu wɔhe lɛ, wɔmiitsɛ bo. Wɔyɛ shika sane. Ekomefeemɔ wɔba akɛ wɔmiiba wɔbatswa wɔshia wɔma shi. Wɔkpeɔ yɛ Happy Days, wɔkpeɔ yɛ Art Center. Happy Days lɛ wɔkpeɔ 4 o'clock, ni ji Sunday, every Sunday, ni wɔkpaa 5 o'clock. Ni Art Center wɔkpeɔ 2 o'clock, lɛ hu wɔkpaa 5. Wɔmiifɔ nine, wɔmiitsɛ mɔ fɛɛ mɔ. Ekomefeemɔ wɔtaoɔ. Ni ofainɛ kɛ okwɛ mitade lɛ sɛɛ, obaana akɛ ofee kpakpa, ofee ŋɔɔ lɛ, no ji wɔ motto ni wɔhiɛ. Ejaakɛ kɛji onyɛ oje nu jogbaŋŋ owo shia, kɛ gbɔbɔ ŋɔɔ, oyɔɔ eko oha lɛ ni enu, ni ena sɛɛnamɔ ni yɔɔ oshia. No hewɔ kɛ ofee kpakpa, ofee ŋɔɔ lɛ, hewɔ wɔ diɛŋtsɛ wɔtswa wɔfai shi akɛ wɔbaasaa wɔshia. Tswa ni omanye abla wɔ fɛɛ. Ba, ba. Yɛ mɛni? Ah, oh, okay. Yɛ mɔ fioo pɛ kɛkɛ ni yɔɔ nɔ ji, ni yɔɔ akɛ wɔje nɔ ko shishi. Ni jeee shia fɛɛ eko enyɛ efee nakai. Ejaakɛ bei pii lɛ, mibanina wɔ, mibi wɔ akɛ mɛɛ gbɛ nɔ wɔtsɔ ni wɔkɛfee nɛkɛ kpee nɛɛ. Ejaakɛ kɛ adu maŋ jio, afaŋ jio, nɔ fɛɛ nɔ ni afeɔ, kpee nɛɛ baakɔ nɔ ni afeɔ. No ha ni shia krokomɛi hu, amɛsɔ amɛhiɛ akɛ esa ni amɛkɛ amɛhe awo mli. Hewɔ, efeɔ akɛ kpee nɛɛ ni wɔfeɔ lɛ, ebɛ naagba tsɔ, naagba bɛbɛ akɛ esa ni wɔle wɔhe. Mɛi pii ni amɛleee amɛshia kusum. Nɔ ni wɔle nɔ ji, miiya biɛ nɛɛ, miiya wɔŋtsɛmɛi ashia, shi biɛ nɛɛ afo wɔ, wɔnane po ebi afo, akɛ lɛ shwie biɛ, wɔnɔ fɛɛ nɔ ba akɛ nu wɔkɛfeɔ wɔkusum. Mɔ wɔsumɔɔ akɛ mɛi ni yɔɔ ni ji Lante Djan We bii fɛɛ ni esa ni amɛba amɛle amɛsɛɛ, esa ni amɛnyɛ amɛba. Ejaakɛ mɛi ni kɛ bianɛ amɛmiija Nyɔŋmɔ po jogbaŋŋ po lɛ, amɛnibii yɛ sɛɛ po ni amɛbɔ amɛfee. Ona nii lɛ, no hewɔ kɛ amɛba, amɛbaana akɛ oo, nɔ ni amɛjwɛŋɔ jeee nakai. Ekomefeemɔ kɛ ana na wɔyi fa lɛ. Wɔyi fa waa, kɛji akɛ atɔ scholars ni yɔɔ jogbaŋŋ, aloo gbɔmɛi kpakpai ni yɔɔ, wɔhiɛ Lante Djan We bii jogbaŋŋ. Ona nii lɛ, no hewɔ efeɔ mi akɛ, kɛfee amɛkatee, amɛkɛ amɛya wo nɔ ni afeɔ mli. Bɔ ni afee ni amɛ hu bei pii lɛ jɔɔmɔi komɛi ni Nyɔŋmɔ jɔɔ amɛ, amɛkɛwa amɛnyɛmimɛi. Bɔ ni afee ni anyɛ aya hiɛ. No hewɔ fioo ni yɔɔ nɔ ni yɔɔ nɔ. Oyiwaladɔŋŋ, Nuŋtsɔ ajɔɔ. Nuŋtsɔ ajɔɔ.